शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल न बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं है। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो आओ कभी हवेली पर। अरे यार, मूं कई कह रियो कि अब देव भी उठवा वाला। हाँ यार। ने आपणे हगाई की वात भी थी आड़ी। हाँ, थोड़ा यार। पामणा ने के कोनी फोन लगाई ने कि आई जाओ ने, वात हात कर ला हगाई के मामला में आपणे। यार, मैं पहला फोन लगाया तो उना कने ना, अबे फिर लगाई ने कहा यार, उना ने मारे यूं हौसलो तो मैं कहती रो कि फोन लगाई ने कही ना आप उना ने कि यार, अभी कई एको दोको कर लो यार, अबे टेम भी आई गई ना, अबे फिर बाद में कोरोना वोरोना फिर मतलब वहाँ एक सही है, ने फिर लॉकडाउन लागी जा। लो फोन लगाओ वहाँ पे। तो लो, मूं लगाऊं नी। वहाँ तारा पे वाला। आई जाओ घरे। हाँ, मूं कहूँ देखो वणा ने। हाँ, हाँ, फिर कई, कई वई रू? अच्छा, बढ़िया। तो फिर कई कीधु वण काम को? वो मांडा को? अच्छा, तो फिर आई जाता ने बैई ने वात कर लेता आपणे के कई तो कई ये वो न्यू कई राखा कई। हाँ, तो फिर टेम पे तो आई जाओ आज कल ना आपणे न्यू। वा, आई रा। घरे बुलाई। घरे रेवा दो नी, कूड़े तेड़ने, घरे तने मालम नहीं है। हेलो, एक काम करजो कि काम के वहाँ नुक्कड़ पे आई ने आपणे कूड़ा वाला खेते आजो ने, वहाँ फोन लगाईजो, मैं वहाँ आई रो फिर ही ने। वा, चलो। कड़ी राखी ला, वात करो उणे। या घरे बुलाई लेता तो बढ़िया रहतो। अरे, घरे तने मालम कोनी, आपणे गाम में तने मालम, पेले ही लोग अतरा पाछा लाग्या जका। हाँ, वो तो है। पेले वण छोरा की हगाई छोड़ाई दी थी ने, बड़ी मुश्किल थी लाई दई ने तो काम कीधु कि माँ है का, तो आपणे कूड़े खड़ी वात कर ला, गाम में आवे कान, सही है। मला भुगता वाला सा के उतरे यार। लाई जा कान, कान नटवा कान मिलवा कई। सही पण है, पामणा ने। आपणे मेरे वारिया। हाँ, वा। के पेले अबार हगाई छोड़ी दीधी। नरसिंह वगाड़ जो, वण के बापू छोरो पनवा ना आयो तो ने। आ तोरण मारवा की देरी थी, वण के पनीज रो तो वो अण साल ने। या वात कीधी, कूड़े बुलाई ला। कूड़े चाला, एक नंबर काम होई जागा, वहाँ वात करा, आवा रा पामणा, बस चलो। फोन लगावेगा ने, कई लेणू है तो लई लो वणा के बीड़ा तमाकू कई ने और कई। हाँ। कर ला नी। विमल, विमल खावे आजकल तो विमल लई ला और कई। विमल लई लो ने, नी वे तो फिर और कई व्या पूछी लांगा, ने अश्यो कूड़े राखी लांगा, जो वेगा टंटर। चलो। अरे, केम आया रे यार, थोड़ा ही अरे, बात है। यार, घणी देर वई गी यार, पामणा ने आया कोनी। हाँ यार, टेम भी हाव वई गी यार, 6 वजवा नी ने यार, अभी तो वणा ने आवा को, अब आया कोनी तो क्या रह गया इनकी मां ने, क्या इनकी तो ने यार, गाड़ी वाड़ी पंचर तो नहीं वई गी वणा की? कई ना क्या, देखो यार, क्या नजर। अरे, कई देख के रे, मने मालम वणा की आदत, पीयू लाल है, पेलके आया जो पड़ता उड़ता आया था मां ने, के अनकी तो कई ऊपर चकाचक नेटे फका फक के खाली, पीता वीता आवे वी तो दारू। हाँ यार, देखा वी आई रहा, वी तो कोण पामणा? कौन? ये वी आई रहा वे। ई? हाँ। हाँ यार। विका भी दे, वो बोलो मत, अबे आवे ने, फिर वणी हिसाब ती वात करांगा। अरे, आई गया देखा पामणा। राम राम। राम राम, राम। बैठो, बैठो। बैठो। और कई? बस आनंद दादा। कई तकलीफ आपने कई की तो बने रास्ता में? अरे, अच्छी वाली क्या, कई तकलीफ वी आपने यार, वही यार, हाँ। अरे, थोड़ी गाड़ी पंचर होई गई थी। अच्छा। मैं क्यो तो ना, सन बोलिया, वहाँ गाड़ी पंचर होई गई, अभी वो पंचर होयो। क्यो तो मैं तने कि गाड़ी पंचर होई गई थी, पेलके ना थोड़ा इधर। और कई? बस आनंद मंगल। अच्छा। आपने पंचर ज वी थी के खाली? और रुकिया के तो, अरे नहीं ज्यादा। कोनी, कोनी, का? ए, रुकिया क्या? कोनी, कोनी, आइज रा, आइज रा, आइज रा, दादा। वो भाई ना। क्या बात? और क्या? थोड़ा आपणे खेते आया। देख लो ना, वो आप मोटरसाइकिल में। अच्छा, अच्छा। ना लाइट कटवा में ना, यो सब काम व्यवस्थित के वई को? या अरे, यहाँ पे ही है सब। यो, या जमीन आना की। हाँ, ये बई जाओ, बई जाओ, बैठा बैठा यो बात करो। कूड़ो ने क्या? अरे, वैसे नहीं क्या यार, दशरथ लाल जी, आप बैठो सही ना, आई रो ना पामणा के ना के, वी कशा आंधा थोड़ी है कई। हाँ, तो दशरथ लाल जी। हाँ। फिर कई वी वण को आपणे, वण सीत को मांडा को फिर कई तो कई राख्यो आपे? मांडा को तो कर लो, पण बाकी यार थोड़ोक मारे के भाई के यो के मूं ही चालू अबार की। अरे, वी आई गया, कई बात कोनी, आपकी नानी है तो बस 10 दफे देखो, वंती कोई फर्क नहीं पड़ रहा आपड़ा ने। हाँ, सही। पण देखे रे क्या कुछ काम वेगा। हाँ, भाई देखे रे, वो काम भी कई है कि यार, अपन छोटू मोटू ये कई है कि गाम में नी, माते नी की तो आपड़ा है कि यार, कि कई है कि थाने मालम है, मेरे बारी वण छोरी को अबार। नी। हाँ, वो एक अबार वगड़ियो जे था कि मेरे हाँ, वो थाने मालूम पड़ी जाएगा। मेरे वाला तोड़ाई दे इस तरह। सब वगाड़ दे, मैं क्यो कि यार, आपड़ा आज मेरे बेटा यार, हम लागे वण सीत ने क्या। सही बात है, 5 साल को हक, हक कन वही यार, सही बात है यार, हाँ, जम्मू यार। रम्मू काम है, सही बात है। आपणे येल के वण उनारा मांडा था, अबी तो कण क्या थी कोरोना पर आयो, जो हाँ, 2 साल अणकी री मां गयो। ठोके अणकी मां, पूछो मत, मूं असो धूमधाम थी मांडो करतो ने, मैं सामान 250 लाई ने मेली मेली मां ठोके 2 लाख लाइन वगड़ी गई यार, सब ने नक्शा पत्ती। वही है यार। 2 साल हो गए। सही भाई। होच्यो के पामणा नानी वात बुलाई ला ने कई वातचीत कर ला। काका। ते ओरको के नी ओरको, यो मारो नानो भाई। नी, मैं तो नी देख्या रे। वण टाइम क्या था ये ना के? नी, वारे वण टाइम ये थोड़ो काम थी जातो। मैं नी रहूं। गाम में। अरे, ये पामणा बाहर काम करे, बाहर। अच्छा, बाहर काम करे ये। हाँ। तो सब बाहर ज तो करे काम। बाहर ने कोनी, अपणो ये एरियो छोड़ी ने बाहर, मतलब बम्बई। अच्छा। विदेश, बम्बई में मतलब गाड़ी चलावे। परदेश में काम करे हो। अच्छा। ये भाई साहब गाड़ी चलावे। हाँ। अच्छा। और कई नी, और के तो अबे ओरखाण काड़ लीदी, नंबर लई दे। काल लागा नंबर। नाना का क्यान हो रो। नाना का क्यान हो रो। ये वहाँ आता नी जाता आपणे रे। ये आपणे नानी का क्यान हो रा जी। हाँ। ये वहाँ आता जाता रे ने। अच्छा, हाँ, हाँ। आणी पड़ेगा गाड़ी। नी यार, मैं एक और बात हुणी यार, दशरथ लाल जी यार। कई? यार, वो कणकई भी हज्ञान भी सब गीत है। वहाँ कई वाता भी यार, देखा यार, था के वहाँ मन तो मालूम कोनी, असी कई वाता है? अरे यार, पूछो ही मत, कई असी वाता वी के कई यो तोड़ दांगा ने रकम सावे ने, यो सावे ने यार, वो ने दुनिया भर को ने, नी तो न्यू कर लाखांगा ने, हगई रेवा दो ने, तोड़ दो ने यार, असी वाता कई वे कई यार। अरे, पण लोगायां वाली वाता है यो, उनकी माँ ठोके, थे आपणे हगपण तो आपणा ही करी दो के? हैं, आप ही घर को मेन मुखियो कौन है? हाँ यार, पर यार, असी यार, नानी मोटी वाता लेन साल घर को मेन मुखियो जो करे वो वे कि लोगायां करेगा जो वेगा? लोगायां वाली वाता है, सही है। पण अगर 5 साल को हगपण देख लो, अगर छूटा तो, अरे पण की इज्जत तो सालो कई लोग थाकी इज्जत, मारी बात सुनो, साले जे कदी लड़ी पड़ी वेगा तो हमजावांगा। हैं, ठीक, हमजाजो थोड़ी, मु ई हमजाऊंगा। अरे आपड़ा कई, अरे यार, वहाँ गया था, हमणा कई कहूँ थाने। पर हुणे तो नी यार, आने कई कीदो, रिकॉर्डिंग है आपड़ा। रिकॉर्डिंग तो है, वो पण खाऊं लागेगा ने, केगा कि माँ की ऐसी खर्चा करे नहीं, हुणे छोटी मोटी बातों पे ध्यान देने, आज ही ऐसे करा तो काले वा पन्या पाछे कई करेगा, ऐसी बात है। हुणी ला, हाँ, नानो भी आयो, हुणी लो। नानो कोनी, भाई है। अच्छा, भाई, भाई है कई? नानो तो घरे है। नानो नानी घरे है। वणा न्या कई बात लाऊं? हाँ, हाँ, भाई है कई। नी, नाना हरका ना क्या रहा है यार? कोनी, यो छोटो, ज्यादा छोटो। 4 नंबर को। नी वे विश्वास, देखो, मु हुणी लो, हुणी लो पेला। देखो, आई देखी लो थे। हाँ। या रिकॉर्डिंग है, वो तो आपने के कई व्यू वंदन भी यार, है नी? 2 तोरा को लाकिट, न 2 तोरा को हार, न 2 ना कई मोन मारा, नो वे, वे तो पनाई जावे, नी तो भले काकसा ती फोन लगे न की दियो, विनोद सिंह जी न हर सिंह जी भी की दियो, बात कर लेके भी उनकी जीजी अगेन राखी। तो अबार आवा, वणा आवा दो, मु अबार बात करूँ। हाँ, हाँ। हर सिंह भी नटिया की ऐ तो लड़ी छो। फोन पे देख। अरे, ई लोगायां लोगायां वाली वाता है। फोन लो, ये बात है। नी तो कटे। अरे, कोई गलत बात है तो यार। चलो, मु हमजाऊंगा, मु हमजाऊंगा। बताई देखियो से, आ नानो जमीन भी देखी है। ये देख लो, ये 12 बीघा जमीन है। ये खेत नहीं है, तो सब आयरन देख लो आप। हाँ, 12 बीघा जमीन है। खाली माली 12 बीघा जमीन है। तो 12 बीघा के कम, छोरी के भूखा मर री के, एकलो छोरो आपणे। काकसा के और हुए? काकसा के तो, वणा के तो 17 बीघा जमीन। आपणे ही हुए। अरे, पण आना के आपणी छोरी तो भूखा नी मारेगा। थारे छोरी नहीं, मैं काम पे मिला, कहीं नहीं। काम पे नहीं मिलेगा, खाली रोटा खवाना। छोरी अपने घर की घरे रहेगा ना। अरे कोनी दादा, पेला के काई की न दे काई की लो। अरे वो ब्यूटी पार्लर कशो के, वो है ना घरे, वण पे काम करिया करेगा न घरे पड़ी रेगा। अरे दादा, मु भी तो कही रियो आपने कि लोग जमाना में के काकी न दे काकी। अरे पण जमे रमे तो अबार देखी ली तो पामणा आपणे तो मेरे पामणा, बेटा। अच्छा लो, ने और कई पूछी है। आना दी रकम सितरा। रकम सितरा अरे, रकम सितरा बात है, बात भरानी थी, वा पेला ही रकम सितरा योई यानी जाते आयो, रकम सितरा रकम सितरा तो लावांगा ना, आपणे भी वा क्या करी, वा मांगे तो मांगे योई तो कही रियो, मारी बात सुन लो, मारी बात सुन लो, मारे घर में पांच मनक है, सही है। हैं, तो सबकी मने राखनी पड़े, यो क्या कि मु रकम सितरा की बात करूंगा साली ने, मैं साल तू कर ले। नहीं आ रहा। हैं? अरे, पण रकम सितरा ही सब देखना पड़े ने सब करना पड़े, वा काम सब वेगा, थे तो हमज रा उन बात ने कई, आपड़े वो पेला कराए तो आपको कई गलत व्यो कई? नी व्यो, कटे नी व्यो। वण में थाने आपणे, हाँ, हैं? आज छोरी कई दुख देखी री वा। आने कन तो 12 बीघा भी, उन कने 8 बीघा थी। हाँ, सही। ठीक है नी? अरे, हेलो। फोन आयो। अरे, थोड़ो नानी के हारे आई गयो तो यार। हाँ। ठीक है। हो, काले हवेरे आऊँ मु। हो। हाँ साहब। हाँ, थोड़ी मांडा की बातचीत करनी। हाँ, करा। अरे जी, वणा का फोन तो आताज रे ने, तो मने आज एक नक्की करवान दे। अपन भी। सोरी खाना में नी जागा आपड़ी। नहीं जावा दां के, कैसे जावा दां, 8 बजे का। अणा पे 12 बीघा जमीन खल मली ने, कई पे बनती? 12 बीघा जमीन जो। लोगायां वाली वाता कर रही है। अरे सोरी का खेत में क्या मिल रहा, काम है, घर आराम से रहेगा। मन के हाथ उतारो कर रोज लाईने। अरे पामणा, 12 बीघा में भी सब खुश रही रहा है आजकल। अरे पामणा नी रे, आज की जनरेट कोनी। अरे मारी बात मानना दे। नी रही रा। सोरी की नौकरी से करेगा, अतरी कतरी भणी थाकी सोरी? मारी सोरी 12वीं भण री, 12वीं। 12वीं कतरा होगा? 1 पे 2, 12वीं। अच्छा, गोपाल कतरो भणो? भले आठवीं भणो तो रे, ने उनके बाद तो बंद होई गयो ने। हाँ, तो भणे ते कई काम आवे थाने? भणे के खेती करो, खेती करने के। हाँ, 12 बीघा खेती करो। सही है ने, एक कर लो फेरू। एक कर लो। न्यू बेटो बेटो खागा 12 बीघा पे। हुत्ती हुत्ती खागा तो कम नहीं पड़ेगा। थोड़ी गई जमीन। जमीन खागा। जमीन में खेती है, करेगा। खेती है, थानी सोरी नहीं करेगा यार। अरे यार, आजकल मशीन आई है यार, मनक देने के लोग काम कर रहे हैं, मशीन ने काम वई रयो यार। होना चांदी। तो पूछ ले आपने, वणती काम है कि वणती काम। आपणी सोरी पे होनो चांदी वेगा तो सब आगे पासे दौड़ेगा। हेलो लो, हाँ। 10 बीघा थ्रू लो, 10 बीघा का रुपया कतरा? आपरा भी किसी का आना था। बाद आपड़े 10 बीघा थ्रू लो, तो ये सब आगे पासे लगे, नानी के नानी यहाँ बे, नानी यो काम मत कर, नानी रोटा खाई ले। अरे, ये सब करेगा बाद में, नानी ने धोखा का तो मालूम कोनी यार। आपड़ी अणा ने दांगा नी, बात आता ना के। अरे, कई बात कर रहा यार, ये ना झगड़ करे। बात कई करे, मन से बुलाई करो, क्या यो सब गंगा जी जाया? अरे यार, यो कौन को लिया, यो भणे पड़े जमीन को कौन को? वो वाकिर में नहीं, यो तोड़े रो गए। यो नहीं विवादेगा ने, सब वगाड़ेगा मन। आजकल अणा की एक सोरी के दुनिया में यार, और जात में नहीं सोरिया पड़ी? वगड़े तो वगड़ा दे, वगाड़ लो। हाँ, एक आध दो, दूसरो कर लांगा आपड़े के। आपणे कोई 12 बीघा जमीन है यार। हाँ यार, आपड़े तो सोरिया नहीं मलती कई, अच्छा कई न्यू हाँ के, आपड़े की माने के अब सोरो थोड़ी कर लेता आपड़ो। सही, आपड़ो सोरो तो होना में एक रे। हाँ यार, बात कर लो, लो पामणा हो। लो पामणा, थे कई बात कई बात वही की था कि कई करनू बोलो, तो राखणी की नहीं राखणी की, न्यू कई कई रया थे। अपन माँ के ना माँ के भाई यो कई रो नी यार, होना को कई रो, होना चांदी कई रो। होना चांदी ने खावेगा भाई, नहीं तो होना चांदी माँ नानी पेरेगा और कई करेगा। अरे पर होनो चांदी असी कसी, थाके पामणा असी कसी, आजकल मार ठोके का पसी पसी किला, वहाँ तिरुपति बालाजी मंदिर देखियो? हाँ। आंध्रा में। देखियो, वहाँ गंजा करीने आवे। हाँ। वणी मंदिर का पुजारी की सोरिया को मांडा था, जो दो ही सोरिया पे पसी पसी किला होनू थू। होना चांदी की बात करो, होनो चांदी तो लेनू पड़ेगा नी थाके तो। कई होना चांदी ने गांड में भरोगा कई थे? पामणा, मैं गांड में भरा जानो, हुकला में भरा। अपन देख, पामणा, देख तो, जैसा रुबाबती की बात कर रहा है, तो मैं सोरी नहीं दीदी, बंदी पे, यार, बात कर यार। होनो चांदी सही, होनो चांदी सही, होनो चांदी अरे पण पामणा, कई था कि भाई कई ते बात कर रहा है? अरे यार, जरा कई थोड़ो दिमाग काम नहीं करो, पहले खसको तो कोई ने कई आई ते कई तो बात कर। मैंने सोरी नहीं दीदी, बंदी पे। वे लोग है कि तो वहाँ लोग है, मैं लोग है, ऐसी बात कर ले, रकम से रकम चांदी से खड़ो कर सोरी ने और कई करावा? जमे तो तो भले करो, मारी बात सुन लो, बेटी देने बादशाह झुके, मैं झुकवा वाला कौन? नहीं झुको, मारी बात हुणो, थाके जमे तो राखो, नहीं जमे तो कई, माँ का तो बंडो अतरी रकम नहीं लावे। अरे, ये पामणा तो मेरे हाई बात कर रहा है। आना तो अपने वही रुको, हमारे देखा के 10 रुपिया भैंसा कणा। अणा ने मालूम क्या हाल? अणा ने मालूम क्या है? हैं? कतरा? 4x4 का खोखलिया में थाके लेटरिन बाथरूम, माँ के आधा बीघा पे लेटरिन बाथरूम है। अरे, तो माँ के अरे, विगली जमीन है थाके, माँ के तीन भाई पे कहीं 51 बीघा जमीन है। अरे, ते मोटा लोग हो ने, मैं गरीब आदमी हाँ, माँ का बतरीन पे 4x4 में भी पूरू करता करा ने, ते आरोड़ता आरोड़ता करो, वो असी खोड़ माने नी, देखो पामणा। थाके जमे तो फूंक दे, देना आई रा कई। कैसी गाड़ी फूंक दे रहा? अरे, के तीन डब्बा खरीद ला मैं। अरे, सब हमारा मालूम है, सब ने जाना, मैं घूम्या फिर्या वाला आदमी हाँ, छोटा मोटा कोनी। दिन भर घूमा। कई, पण कई है कि बाप ते कई रहा। अरे, कई कोनी, आपके अगर नहीं राख, हाँ, मारी बात सुन लो। तो नट्टी जाओ। आपके नहीं राखनी, जो माँ को थू, उ माने दई जाजो। थाको हे बोले। पण थाको असु कतरू के, डाबा हाथ। अरे, भले माँ के, भले हो, काम सांचो, फेंकी दो, फेंकी दो, या के बात करो, तो गजब बात कराना है। अरे, भाई, एक हर ने भाई जब को ठिकरा दई मिले, पसे हजार पट्टी का, ये फेंकी दो। अरे, फेंकी दो, फेंकी दो। अरे यार, ये कौन यार? यार, हम दे दो, वो भांगी दो ना। नहीं, नहीं तो मत करो, पण ज्यादा मत करो। ठाक, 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 भाई ने हमजाओ, काले अरे यार, ये, मारी काले पकड़, मारी काले तू मन मार, मन मालूम है कि तू देख रहा, हंगाई देगा, हम तो सीध नहीं पड़। मन मारो तो एक ज में हंगाई दूं। अरे, वो तो मने मालूम, रेवा लपटन रा मोते। वैरा, वैरा, आपणे कई काम आय तो वगड़ी ने फोन करजो, आपणे कई काम आय अरे, भाई की काम आए। अरे यार, तू मन मार, मन मार। जाओ, निकल। दोस्तों, आप हमारी ये वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करें और इतना शेयर करें कि हमारे व्यूज बढ़ जाए। और इस वीडियो को आगे से आगे तक शेयर करें। अपने दोस्तों को, अपनी फैमिली को, अपने घरजनों को, सबको बताएं और सबके सामने शेयर करें। कैमरामैन अर्जुन डांगी। और हमारे द्वारा इस वीडियो में कोई गलती हो तो कृपया हमें कमेंट करके जरूर बताएं, ताकि हम आने वाली अगली वीडियो में वो परेशानी हटा सकें। कृपया मैं मांडा नहीं करें और सावधानी से सभी शादीशुदा, जो भी शादी करना है, सावधानी से करें और लॉकडाउन का पालन जरूर करें, जहाँ भी लॉकडाउन लगा हुआ है। हमारे इधर तो नहीं है। सुबह और अब रकमा अकमा दीदी हो तो लाई जाओ। हाँ, बाद में पछताना पड़ेगा, ध्यान रख लीजिए। रकम के लिए शादी ना करें, बाकी लड़के देखे, लड़कियों को देखे। चलो।